Scusami un secunnu. Chi c'è, Tano? Chi cosa vuoi? Picchì mi nquitasti? Austinu, arricampati ca Filippu muntò u karaoke. U viristi ca muntavu u karaoke? Chi mi fai? Rimmillu ca purtasti i canzuni napulitani. Nun ponnu mancari. Amunì ca stasira mi carricavi i batterii. Pe quella foglia di bambù, bum bum bum, mi hai fatto fesso solo tu. Amunì, ammazza u zappagghiuni, ammazza u zappagghiuni. Mi spunnattivu u mulu! Ora siddu un mittiti Tony Colombo, vi fazzu i basietti! Ah! Si un munsignaru, mi dicissi ca facivutu i ninu. Oh, ma chi vuoi? Dda cosa pilusa mi chiamò pi fari a gara di canzuni napulitani. Ora semu n friddu. Bene, ora mi vulissi arripusari anticchiedda i gaggi e vi vogghiu prisintari un picciuttieddu ca ci avi a dedicari na canzuni a so zita. Vu prisientu, si chiama Austinu! Buonasera a tutta la piazza. Ci vogghiu dedicari una canzuni a me zita ca p'accamora semu n friddu. Cuncetta, chista è pi tia. Fumo negli occhi sei stato per me, ingenuamente m'hai fatto cadere. Nata notte d'amore passata con te, credevo sto cuore impazzuto per te. Ti giuru ca un tu talìu u pelusci di Hello Kitty. Nzoccu vuoi? Va bene, va bene, lo abbiamo capito. Macari t'avissi piaciutu na canzuni di Gigi D'Alessio, ma ddu picciottu ti fici abbiriri ca ti voli beniri. Ora va trovalu picchì si sta mittennu i debiti ca taverna. Nzoccu ti pigghiasti? Un quartu di vinu russu, era n pietru. Si mi offri facemu paci. O Tanì. Ncucciavu. Si un muffulettuni. M'affinnissi. Ora sta parrannu assai. Quanti barattoli i Nutella ti manciasti? Comu dici me patri, quannu ti pigghianu in giru, tu spaidacci aricchi! Fermu ca l'imbottitura è nova! Rimmi a verità, però a essiri sinceru, ti manci a Nutella cu tuttu u barattulu? Ci u lievu! Certu, sinnò nun u po' digeriri. Ora jucamu a nascondinu. Cunta quanti pani ca meusa t'ha manciatu nfinu a ora. Schiettu, maritati. Amore, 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 parole senza fine. Ah, oi si vi nni sai, pari ca mi sequestraru. Oh, ni viremu a Favorita. Amunì, oi sta dura a Favorita. Tanino! Orsino! Ma unn'eri muortu? Viva a saita! Sempri viva! Ci a diri a Cuncetta ca oltri a cucinari un sa fari mancu a cosiri. Stai babbiannu, almenu chistu u sapi fari. Ci pozzu jucari cu pelusci di Hello Kitty? No, però appena scinnu o mircatinu t'accattu. Ma chi è tempu i babbaluci? Vabbè, u capivu, astutami i luci.